Jam e kisiye e mooɗon, nokku kala kaacitirton saayiiji mon hittuɗi fii humpitagol ka Bantingel TV. En salmini on, men wi'i on ko saɗi mooɗon ko tooli mon ka kumpite men ɗoo e oo juma 28 lewru novembre 2025. Hiɗon ngeli tuma kala juma on hewti wonay ko tintiduɗen fii yo men wattu e sooke mon kumpite ɓurɗe hittude feƴƴuɗe e nder leydi men ndin. Adu non en fokkintinde wano woowiri non. Wonay ko men watti e sookeeje mon kumpite njane ɗe wonɗen e firtude ɗoo ɗen. Haray ɗoo Haute Autorité de la Communication on, ɗum ko nde mojobere halfinaande ɗoo dartugol ko radioji e télévisionji, e maanaa dow ko winndawolo e ngerata, woni dow ko waɗi yewtere moolanaande e dow hooreeɓe mediaji ɗin, ka tawata ɓe holli wondema iɓe toŋi hirsi kekeeru yo winndawolaajo maa ɗum yo media, haray dow weeɓitu mbodo ka tawata ko intelligence artificielle woni ko on tigi huutori. Fii ko ɓuri ni, wonay ko men watti ɗum e sookeeje mon ka kumpite men ɗoo. Feƴƴen ɗon holle wondema e oo alkamisa, 27 novembre 2025, woni ko gouvernement on jonni ɗoo haray ɗoo e ko ko wiyetee titre foncier haray e yimɓe bus, ka tawata ɓee ɗoo ɗoo ko tawaaɓe e bonniranooɓe telema a Kaporo Rail e Kipé 2, maa ɗum kadi ɗoo Dimes. Hiɗon ngeli haray e nde hitaande ɗoo o 2019, hannaɓi e duuɓi ɓaawo ton, ɗum ko nde hitaande e 1998, wonno ko ɓen ɗon ittaa ka cuuɗi maɓɓe. Haray non woni ko woɓɓe maɓɓe jonnaa titre foncier ji. Ɗum kadi no feƴƴiri wonay ko men waawi wattude e sookeeje mon ka kumpite men ɗoo. Feƴƴen hollema dow haray ko o ndiyan ɗoo haray woni ko waawi naatude e telema dow haray e Asie du Sud-Est, ka tawata dow haray bononda on hiɗo tiiɗi telen ton kadi fota ko wona seeɗa. Ɓaytima dow haray e o juma hollaama wondema ko fanɗi o yimɓe 145 woni ko laaje mum huuɓi telema Thaïlande, e kadi dow yimɓe 111 telema Indonésie woni dow ɓen ɗon kadi ko laaje mum huuɓi. Muraadu no feƴƴiri ɗon kadi wonay ko men waawi wattude e sookeeje mon ka kumpite men ɗoo. Musiɓɓe yiɓɓe, ko toɓɓe njane ɗen ni, wato woɗɗito, en tinday jooni firten fensiten. Mi salmintini on, en hollay wondema dow haray e campagne fii ko humondiri dow haray e jullere laamu ngun ko saati waɗugol ka nder leydi men ɗoo. Ɗum ko ñande 28 décembre 2025 woni ɗoo haray ko waawi udditude e o juma 28 novembre 2025 gila ndema e 0 heure. Haray ɗoo ɗum wonay ko jokkiti han ñande e alkamisa on 25 décembre 2025 e 23 heures e fawɗum minitaaji e 59. Haray non ɓe holli wondema gila ndema ɗoo ko Haute Autorité de la Communication on woni dow ko faggitani kippugol rewa laawi ɗin foppo fii haɗugol e kañum winndawolay weeɓitugol ko weeɓiti wo ka réseaux sociaux ji. E jurol gootol ngol woni no mi holliri on non ka hunorɗe kañum ɗoo haray ardiiɗo Haute Autorité de la Communication on, ɗum ko kañum Boubacar Yacine Diallo woni ɗoo haray ko waɗi yewtere e tawnde ɗoo haray ardiiɓe mediaji ɗin, ka tawata o holli wondema himo toŋi hersi kekeeru winndawol en ka tawata ɗoo haray goɗɗo e maɓɓe ko fijirta ɗoo haray weeɓitugol mbodo fii ko humondiri e campagne présidentielle on, ka tawata haray ko o mbodo ɗoo moƴƴiniraaɗo o intelligence artificielle. O holli wondema kala ɗoo winndawolaajo faggitiiɗo waɗugol ndu muraadu añiniindu wonay ko nanngondiri ɗoo haray e laamu ngun muraadu heeseeru. Ko ɗum waɗi haray hiɗen tori winndawolaaɓe ɓen foppo rentagol e waɗugol ndu muraadu ɗon. Feƴƴen ɗon yewten fahin fii muraaɗi e woote ɗen ɓaytima ko naange yaltunge o liilante. Haray ɗoo ka tawata ɗoo hino lutti e lewru ɗoo e woote ɗen hewtude fii ko fewti jullere laamu ngun. Kañum ardiiɗo leydi ndin ka saa'i on fewndi yo ɗum ko Général Mamadi Doumbouya ka tawata wori himo tawaa ka ɗoo haray e toonuɓe honndu fii e luttugol ka jullere laamu ɗon, wonno ɗoo haray e ko nodditi e jamaaji e maana ɗoo haray e commissaire ɓe ɓen telemma ɗoo ka halfinaaɓe hiwgol leydi ndin, ka tawata dow wonno ko yewtidi e maɓɓe yewtere luggunde. E nder non nde yewtere nde o yewtidi e maɓɓe ɗon, o holli wondema haray e aranun aranun ɗum ko ɓe kippata ka nder leydi Lagine ɗoo ko fii ɗoo hiwgol jamaaji leydi ndin wattodaade ɗoo e piiji leydi ndin hannaɓi e leydi ndin tigi. O holli wondema dow haray jamaaji ɗin yo yeƴƴito seeɗa duuɓi 3 hannayi ɓaawo ɗoo no leydi ndin wonirno. E wii makko non, ɓaytima dow haray fokkitaama dow jokkegol muraaɗi kelɗuɗi e maana dow leydi ndin hino e laawol dow haray hettugol hoore mum e laawol dow développement. Haray kañum Général Mamadi Doumbouya holli wondema dow newnantaa gooto ko yiltintinta leydi ndin ɓaawo hannde kadi. Ko ɗum waɗi si mo tori dow haray ɓen wonɓe ka banngal ɗon e maana banngal hiwaare fii ƴettugol pehe ɗen foppo fii ndaarugol ko honno waawata tabintinde dow haray e ɓuttu e ado e fewndo hannaɓi e ɓaawo o woote ɗen e maana fii ko humondiri e jullere laamu ngun. Ɓaytima no mi holliri non, kañum Général Mamadi Doumbouya holli wondema dow haray gooto accantaake e faggitaniiɗo dow haray e waɗugol ɗin muraaɗi e maana dow yiltintingol leydi ndin ɓaawo. Feƴƴen ɗon, no mi holliri on non ka hunorɗe, haray e o alkamisa 27 novembre 2025, gouvernement leydi Lagine nde woni ko jonni titre foncier ji ko yaata e yimɓe temeɗɗe ka tawata haray dow ko ɓe borranooɓe telema Kaporo-Rails e Kipé 2 wattodaade e Dimesa. Haray noon ɗum muraadu wonno dow ko tawata ko hikkino yeeso ko kañum premier ministre on, ɗum ko Amadou Oury Bah, ka tawata haray ardiiɓe buy telema ka gouvernement hari hino tawano e nokku. E nder ɗum ɗon noon ɓe holli wondema haray titre foncier ji yahayɗi ɗo 600 woni ko waawa dow haray senditeede, ka tawata dow haray ɓen yimɓe e borranooɓe hino yaha e 2643, ka tawata dow haray ɓen ko waɗanooɓe ko wiyetee déguerpissement e maana yaltinanooɓe ka cuuɗi mum e nde hitaande 1998 e kadi nde hitaande 2019. Ɗum ɗon noon ko fewndo ko général Lansana Conté laamino e fewndo ko kañum professeur haray Alpha Condé e laamino. Haray noon ɗum ɗon e wiido konnguɗi haray premier ministre on wonno ko ɓen ɗon sonji fota ko wona seeɗa, woni ni haray duuɓi buy bilande ma ɓe fuɗɗi sonjaade. Ka tawata o ɓanginno woni haray on sonja ɗon foppo waawataake yoɓiteede, kono ɗo ɗum ɗo ɓe hollay ɓe tun woni wondema ɓe yeggitaali ɓe e kadi hiɓe ɗo fii maɓɓe, ɓe gere gereteeɗi ɗin foppo fii dow haray yeggintingol ɓe seeɗa, haray on sonja mo ɓe waawi naɓude. Feƴƴen ɗon no mi holliri on non ka hunorɗe ka leyɗe janane haray dow e battane dow ko ndiyan naati telema Asie du Sud-Est, ɗum ɗo woni ko waɗi bonondaaji ton fota ko wona seeɗa. Ɓaytima laje jamaaji buy woni ko waawi huɓɓude. So en ƴetti ɗon noon haray telema Thaïlande, haray ɗo ko yaata e yimɓe 145 woni ko laje mum waawi huɓɓude. Telema Indonésie ko yimɓe 100 han fawi ɗo e 11 woni ko laje mum o huuɓi. Haya noon ɗan ndiyan hulɓini ɗan hino jokki hino waɗa toon bononda, woni na ndiyan ɗan ko naati kon tun ka ca'e. Ɓaytima ɗo hay leydi ndin hino dimbaade telen toon. Ko ɗum waɗi si tawi jamaaji buy woni ko laje mum huuɓi, woni hay ɓe holli morgue on telema ka maɓɓe toon woni ko waawi heewude nini, ɗo haray ko kamiyonje njane, haray ɗo kamiyonje ɓuuɓuɗe woni ko joɗɗinaa ka fuudeeji ɗi waɗe, tentini noon ko yimɓe e woni e maayude telen toon fota ko wona seeɗa. Woɓɓe ko plafondji mum ɗin e maana tolji mum ɗin woni ko yuli ƴawi jooɗi ka hoore cuuɗi fii habbagol si tawi woni batowal aray ko walliti ɓe. Kono ɗo haray ka sayon fewndiɗo ɗen ɗon ca'e ɗiɗi hino hawrondirde e satteende fota ko wona seeɗa. Ko ɗum woni ko humpiti ñokkondooɓe amen ɓen ɓe AFP ɓen. Feƴƴen ɗon haray ɗo en hollay wondema haray o Union Syndicale des Travailleurs de Guinée, ɗum no masira USTG, woni ɗo haray ko goɗɗo e towa darndeeɓe maɓɓe ɓen woni ɗo ko waawi jonnitude haray e pilaasi mum on. E nder ɗum ɗon noon ka tawata hanka saayon fewndiɗo hari ɗo ko kanko woni ɗo secrétaire général adjoint halfinaɗo fii ko humondiri e ɓeydudu gandal on. Haray o syndicaliste jo, ɗum ko kañum Michel Pépé Balamou, woni ko holliti wondema o jonniti pilaasi makko on e kadi o acciti golleeji makko ɗin fof e nder salndu USTG ndun. Haray noon e nder to e lettre de démission ko waawi e windude haray hino maandi nder ton piiji ndan ko waɗi han o jonniti ɗo on pilaasi makko. O holli wondema ɗo haray piiwun aranun kun ko tawde ɗo no golleeji ɗin woni yaarde ton noon haray fayda ɗum ɗon alaa yaarde hannde kadi no haaniri noon, ɓaytima ɗo haray koko wiyetee détournement de mission e maana ƴettugol golle goɗɗo waɗa acca on tigi ɗon. Ɗum ɗon no tawa, piiwun ɗimmun kun kadi o holli wondema ɗo koko ɓe haldi ɓe fotti wondema ɗo haray ɓe acciti kañum haray o grève mo ɓe fokkintinno, ka tawata o holli wondema ɗo hay kañum Organisation internationale du travail on, ɗum no masira OIT. Ɗum ɗon haray alaa nder ton. Ko tawata noon, haray yimɓe seeɗaaɓe wona e dow ko waɗi mojobu, yehi dow ƴetti eɓɓooje e faamina wonde ma ko yinde dow haray e mojobere maɓɓe nden woni ko ƴetti nden eɓɓoore ɗon. O holli wonde ma ɗum ɗon kadi dow haray waalanaaki mo. Haray dow ko ɗum ɗon e piiji goo woni dow ko woni ko maandini ka nder lettre de démission makko. Ka o holli wonde ma o acciti gila nde ma ɗo golleeji makko ɗin foppo ka nder USTG ton. Ka tawata o holli wonde ma haray yewtereeji wonay ko fokkintinaaki sanna e nder dow haray salndu mawndu ɗum, ɗum ko Syndicat national de l'éducation, ɗum no masira SNE. Ka tawata ɓe waɗa yewtereeji, ɓe darta fii salndu USTG ndu fota ko wona seeɗa. Hino hasi wurin ka ɓe waɗa dow haray e yewtereeji e maana yagginandeeji ɓe fawa e hoore ndu salndu. Ɓaytima e wi'i makko golleeji ɗin no woni yaarde ton non hinaa no haaniri. Musiɓɓe yiɓɓe e ngardi haa ɗo fii ko humondiri e kumpite ɗe, mbeɗe weltani on ko accitoton kon saayiji mon hittuɗi fii humpitagol ka Bantingel TV. Haray en yiitidi e saayiji aroyɗi fii fiirooje kumpite goo. Wassalam.